ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓞꓻ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ꓾ ꓛꓳꓽ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ ꓡ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ ꓡ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓫ ꓧꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓥ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓲꓼ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓳ ꓒ ꓕꓶ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓛꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓳ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙ ꓡ ꓢꓷ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓙ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓙ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓫꓵꓽꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓑ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓜꓲꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓜꓶꓸ ꓜꓶꓸ ꓒꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓡꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓵꓹ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓟꓶˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓞꓳ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡꓳꓹ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓖꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓫꓵꓸ ꓫꓬ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓢꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓔ ꓔ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓳ ꓪ꓾ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓗꓴ ꓟ ꓢꓳ ꓪ꓾ ꓦ ꓐ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓚ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓘꓶꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓦ ꓟꓳ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓤ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓤ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓳ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓒꓯꓼ ꓗꓳ ꓟ ꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜ ꓜ ꓚ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓳ ꓫꓸ ꓓꓻ ꓟ ꓮ ꓡꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓧꓳ ꓮ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓪ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓳ ꓪ ꓤ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓦ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓟ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓤ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓡ ꓥ ꓔꓳ ꓤ ꓟ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓫꓵ ꓟ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓪ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓤ ꓟ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓫꓸ ꓐꓳ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓐꓱ ꓡꓯ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓐꓳ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓟ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓦ ꓑ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓯ ꓐꓷ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓗ ꓡꓰ ꓠ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓦ ꓑ ꓛꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓘꓰꓻ ꓗꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓔ ꓟꓸ ꓑ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓡ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡꓳꓽ ꓘꓹ ꓫꓵꓸ ꓢ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓘꓶꓻ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓥꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓞꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓖꓰ ꓤ ꓤ ꓝꓲ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓤ ꓤ ꓬꓰ ꓤ ꓤ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓖꓰ ꓞꓳ ꓖꓯ ꓟ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓥꓪꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓡ꓿ ꓥꓪꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓤ ꓤ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓳ ꓙꓲ ꓦꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓑ ꓡꓯꓸ ꓠꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓘꓽ ꓡꓶꓽ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓩ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳ ꓩꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓑ ꓬꓲ ꓢ ꓟꓬꓱ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓟꓸ ꓟ ꓮꓸ ꓠ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓒ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓥꓳ꓾ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓫꓵꓸ ꓔꓯꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓝꓮꓲ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓔꓲ ꓫꓵꓸ ꓔꓲ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓘꓹ ꓡꓱ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓫꓵꓸ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓝꓮꓲ ꓠꓲ ꓓꓳꓸ ꓓꓽ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓮ ꓐꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓦ ꓐ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓒꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓞꓳ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓢꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓦ ꓪ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓳ ꓒ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓦ ꓐ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓴꓸ ꓫꓬꓹ ꓐ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓚ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓔ ꓞꓳ ꓠ ꓔ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓔ ꓡꓳ ꓦ ꓠ ꓟ ꓔ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓐ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓞꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓗꓷ ꓙꓽ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓙꓽ ꓡꓯ꓿ ꓞꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓑꓯꓹ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓔꓶ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓲ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓢ ꓓꓳꓸ ꓓꓽ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓡꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓳ ꓔꓲ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓥꓪ ꓒ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓛꓳ ꓡ ꓒ ꓓꓽ ꓓꓳ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓛꓲ ꓡ ꓚ ꓓꓳ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓢ ꓓꓳ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓡꓲ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓮ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓞꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓔ ꓡꓯ ꓗꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓟꓵ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓞꓲ ꓢ ꓠꓽ ꓑ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ꓾ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓟꓳꓸ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓤ ꓘꓹ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓞꓲ ꓛꓳ ꓟꓲ ꓪꓰ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓦ ꓐ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓗꓷ ꓢ ꓘꓳ ꓓꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓘꓳꓽ ꓮ ꓘꓳ ꓓꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓟꓸ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓑꓰ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓲ ꓦ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓐ ꓓꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓐꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦꓲ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓡ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓘꓳ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓢ ꓦ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓡꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓹ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓹ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓕꓽ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓦ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓘꓳ ꓜꓲꓼ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓮ ꓐ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓓꓵꓽ ꓢꓳ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓳꓽ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓙꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓐꓳꓹ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓘꓴ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓞꓯꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓓꓵꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓗꓳꓼ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓓꓵꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓒ ꓫꓬꓹ ꓪꓰ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓡ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓪ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓠ ꓗ ꓡꓰ ꓪ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓮ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓥ꓾ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓟꓴꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓴꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓬ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓫꓬꓼ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓓꓳꓹ ꓡꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓬꓰ ꓡꓳ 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 ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪꓽ ꓪ ꓢꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓝꓲꓸ ꓦꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓐꓱ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓹ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓠꓬꓹ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓰ ꓡ ꓑ ꓔ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓪ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓦꓰꓽ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓡ ꓪ ꓔ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓚ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓪ ꓔ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓡ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓝꓮꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓥ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓝꓮꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓘꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓔꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓯ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓳ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓑꓰ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓥ ꓜꓲ ꓥ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓢꓰ ꓟꓽ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓦ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒꓳꓽ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓞꓳ ꓖꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓤ ꓔꓳ ꓐꓰ ꓔꓳ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓦ ꓟꓲ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓖꓳ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓜꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓢꓳ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓫꓵꓸ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓦ ꓐ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟ ꓓꓴ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓓꓳ ꓒꓯꓼ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓙ ꓟꓯꓼ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓚꓳ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓸ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓚꓳ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓪ ꓥ ꓐꓯ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓡꓳ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓫꓵꓸ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓹ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓦ ꓡ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓥ ꓕꓯ ꓥ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓓꓰꓽ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓪ꓿ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓮ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓚꓳ ꓪ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓓꓰ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓑ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓚꓳ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓚꓳ ꓐꓰ ꓪ ꓥꓳ ꓫꓵꓸ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓑ ꓐꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓐꓹ ꓐꓳ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓐꓹ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡ ꓗꓳ ꓮ ꓡꓯ ꓗꓳ ꓘꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓒꓴ ꓢ ꓟ ꓙꓳ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓔ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓫꓵꓸ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟ ꓔ ꓝꓲ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓟꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓫꓵꓸ ꓥꓳ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓢ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓢ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ 30 ꓘꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ 50 ꓘꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓪ ꓥ ꓫꓵꓽ 30 ꓘꓳ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓔꓳ ꓟꓳꓻ ꓫꓬ ꓐꓷ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓠꓷꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓑ ꓡ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓳꓹ ꓤ ꓡ ꓐꓯ ꓗ ꓗ ꓗ ꓗ ꓑ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓬꓻ ꓫꓬꓻ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓪ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓸ ꓪ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓪ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓚꓳ ꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓶ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓙ ꓡꓯ꓾ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓦ꓾ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓓꓰꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓮ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓪꓽ ꓦ ꓔꓴ ꓕꓶ ꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓒꓳꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓑ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓪꓽ ꓦ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓮ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓢꓯꓸ ꓤ ꓙ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓔ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓗ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓗ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓙꓬ ꓗꓷ ꓙꓬ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ 40 ꓣꓳ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ 30 ꓣꓳ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓗꓴ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓞꓹ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓮ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓳ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓡꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓛꓰꓹ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓘꓳꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓒ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓵ ꓠꓽ ꓟ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓞꓳ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓶ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓢ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓙ ꓟ ꓪ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓳꓹ ꓟꓳꓼ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓬꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓟ ꓤ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬꓹ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓢ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓰ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓡ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓙꓰ ꓮ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓱꓸ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓦꓱ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓚꓬ ꓑꓷ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓦ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓑꓶꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓓꓵꓹ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓑꓶꓸ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓘꓳ ꓒꓯꓹ ꓞꓹ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓔ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓫꓴꓹ ꓣꓳ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓔꓯ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓡꓯꓸ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓞꓹ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓔ ꓔꓲ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓖꓰ ꓞꓳ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓞꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓞꓹ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓦꓬ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓤ ꓐꓳ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓙ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓬꓰ꓿ ꓗꓳ ꓞꓹ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓽ ꓟ ꓔ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓑ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓒꓲꓽ ꓑ ꓡꓲ ꓒꓲꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓣꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓑ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓒꓲꓽ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓥ ꓡꓲ ꓑ ꓡꓲ ꓒꓲꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓦ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓦ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓢꓯꓸ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓧꓪ ꓔꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓛꓳ ꓘꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓽ ꓦ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓚꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓛꓳ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓦ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓥ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓤ ꓟꓶ ꓥ ꓢ ꓤ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓲ ꓢ ꓤ ꓛꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓠꓲ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓜꓲꓼ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓤ ꓟ ꓤ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓦ ꓥ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓓꓰꓹ ꓕꓲ ꓤ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓤ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿